بٹہٕ مالنیُک پرٛون ناو کیٛاہ اوس تہٕ اَتھ کیٛازِ لوگ لُکو بٹہٕ مالیُن وَنُن، تہِ حض زانو سون شہر سیٖریٖز کِس أزکِس یَتھ ویٖڈیوَس منٛز۔ تہٕ سۭتی ترٛاوو نظر زِ شیخ داوٗد رِشی رحمتہ اللہ علیہن تہٕ بٹہٕ مالنِس کیٛاہ چھُ پانہٕ ؤنۍ واٹھ۔ یَتھ ویٖڈیوَس منٛز دِنہٕ آمٕژ زان چھِ تحقیٖقی کِتابو تہٕ رِسالو پٮ۪ٹھ ژارنہٕ آمٕژ۔ تَمہِ علاوٕ چھِ کینٛژن گۄنماتن سۭتۍ کتھ کٔرِتھ سیٖنہٕ بہ سیٖنہٕ برٛونٛہہ کُن پکان روٗزمٕژ زان جمع آمٕژ کرنہٕ۔ یہِ زان چھنہٕ کُنہِ تہِ لحاظہٕ حتمی، اس لیے ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ زانن وول اَتھ منٛز بٔڑژر کٔرِتھ، تِکیازِ أسۍ حض چھِ ہیٚچھنہِ درٛامٕتۍ، نہ کہِ ہیٚچھراونہِ۔ ؤلِو تیٚلہِ کرو بسم اللہ۔ السلام علیکم، وۄمید چھِ کران تُہۍ سٲری ٲسِو ٹھیٖک، اللہ تعالیٰ تھٲینو سلامت۔ سون شہر سیٖریٖز ہُنٛد چھُ یہِ ترٛیٚیِم ویٖڈیو۔ اَمہِ سلسلٕکۍ باقٕے ویٖڈیو وٕچھنہٕ باپتھ ہیٚکِو تُہۍ سانہِ یوٗٹیوٗب چینلہِ پٮ۪ٹھ نظرا دِتھ۔ یَتھ علاقس منٛز أسۍ وٕنکٮ۪س موٗجوٗد چھِ، اَتھ چھِ عُرفِ عامس منٛز بٹہٕ مالیُن وَنان۔ مگر یہِ ناو پٮ۪نہٕ برٛونٛہہ چھِ یَتھ علاقس تہٕ یَتھ پرگنس رام لۄنہٕ وَنان ٲسمٕتۍ تہٕ یَتھ گامس چھِ ٲسمٕتۍ وَنان وِدیاروَن۔ دراصل چھُ سنہٕ 1600 آس پاس یہِ سورُے علاقہٕ تَمہِ ساتہٕ مشہوٗر سپدان، ییٚمہِ ساتہٕ کُل کٔشیٖرِ درٛاگ چھُ وۄتھان تہٕ لُکھ چھِ پھیٛاہ پھیٛاہ کران۔ تہٕ تَمہِ وقتہٕ چھُ یہِ بٹہٕ مالیُن اکھ گام اوسمُت، یُس سرینگرس منٛز اکھ بوٚڑ بارٕ محلہٕ وٕنکٮ۪س تصور چھُ یِوان کرنہٕ۔ ییٚتھۍ علاقس منٛز چھُ تتھ زمانس منٛز اوسمُت بسان شیخ داوٗد رِشی رحمتہ اللہ علیہ ناوُک اکھ بُزرگ شخصا۔ شیخ بابا داوٗد رِشی رحمتہ اللہ علیہ کم ٲسۍ؟ کِتابن منٛز چھُ لیکھنہٕ آمُت زِ حضرت شیخ داوٗد رِشی رحمتہ اللہ علیہ زاے پانپرٕ تہٕ گۄڈٕ گۄڈٕ ٲسۍ یِم گُمنٲمی ہٕنٛز زندگی بسر کران۔ کاروبار اوسُکھ راجوری تھانہ منڈی پٮ۪ٹھٕ نوٗن تارُن تہٕ کٔشیٖرِ تَمیُک کاروبار کرُن۔ تہٕ اَتھ سۭتۍ سۭتۍ ٲسۍ یِم کاشتکٲری منٛز تہِ آوُر آسان۔ تہٕ لیکھنہٕ چھُ آمُت زِ یِہنٛدِ زِرٲعتی زٔمیٖنہِ ہُنٛد اکھ اَنٛد چھُ بٹہٕ مالنہِ تہٕ دوٚیُم اَنٛد چھُ ٹینٛگ پور بائی پاس اوسمُت۔ یِم چھِ پرہیزُک چھِ ٲسمٕتۍ ییٖتیٛاہ یِم کہِ اَتھ منٛز سنجیٖدٕ کہِ یوٗتاہ چھُ اوسمُت یِمن پرہیزُک خیال۔ یہِ مٲنِو تُہۍ، یِم چھِ زٔمیٖندٲری ٲسمٕتۍ کران۔ أکِس زٔمیٖنَس لوگ یِمو دانٛد۔ اہن حض۔ تَتھ وقتَس منٛز، پَتہٕ گوٚو یہِ ٹریکٹر ویکٹر، تَتھ وقتَس منٛز ٲسۍ دانٛد لاگان حض۔ اہن حض۔ پَتہٕ چھِ ٲسمٕتۍ یِم زٔمیٖندٲری کران، پَتہٕ چھِ أمِس یہِ دانٛد تارُن آسان بیٚکہِ سٕنٛدِس زٔمیٖنَس منٛز۔ سپوز یورٕ چھُ تُہُنٛد زٔمیٖن، یورٕ چھُ میون۔ صحیح۔ یہِ دانٛد چھُ ییٚمہِ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ، اَتٮ۪ن سَپدے کٲم، وۄنۍ چھُ یَتھ زٔمیٖن ڈوٗرِس لاگُن، مکاے ڈوٗرِس کُنہِ لاگُن۔ یِم چھِ ٲسمٕتۍ آب اَنان یا ہَچہِ کھنٛڈ اَنان، کیٖچ اَنان، أمِس چھِ ٲسمٕتۍ یِم أمِس دانٛدَس گۄڈٕ کھۄر چھَلان۔ اچھا۔ أمِس ما آسہِ کھۄرَن تَلپَتٮ۪ن منٛز دٔچھِنۍ کھووُر کُنہِ جایہِ یہِ ییٚمِس زٔمیٖنٕچ یہِ رَب، یہِ میٚژ لٲرِتھ۔ اگر یہِ میٚژ یِتھَے کٔنۍ تٔر یَتھ زٔمیٖنَس منٛز، یہِ گژھِ حق تلفی، ییٚمہِ سٕنٛدِ زٔمیٖنہِ منٛز ؤژھ رَژھ کھنٛڈ، سُہ گژھِ ہُتھ منٛز، بہٕ کُس جواب دِمہٕ اللہ تعالیٰ ہَس؟ یہِ چھُ پرہیزُک یِہُنٛدُک عالم۔ تہٕ یِہے پرہیزگٲری چھِ یِتھیو ہِیو بُزرگو اَسہِ کٲشرٮ۪ن پَتہٕ وَتہٕ پٮ۪ٹھَے بِلکُل، ہیٚچھنٲومٕژ۔ بِلکُل۔ یہِ چھِ سٲنۍ سند حض۔ تہٕ وۄنۍ یہِ پرہیزگٲری کَتھ حدس تام چھِ أسۍ مانان، سُہ چھُ دوٚیِم سوال۔ شیخ داوٗدس پیٚیہِ فِکر تہٕ بنے مشہوٗر بُزرگ خواجہ یوٗسُف کاٹجوٗ سٕنٛدۍ طالبِ علم۔ تَمہِ پتہٕ پیوکھ جناب اللہ داد رِشی ناوُک بیٛاکھ وۄستاد۔ شیخ داوٗد صٲبس چھُ کٔشیٖرِ منٛز سنہٕ 1600 آس پاس یِنہٕ وول قحط مشہوٗر کران، تِکیازِ تِمو لٲگۍ تتھ درٛاگس منٛز لُکھ کھیاوٕنۍ تہٕ چاوٕنۍ۔ شیخ داوٗد رِشی رحمتہ اللہ علیہ چھِ ٲسمٕتۍ پرٛٮ۪تھ دۄہ صُبحٲے اکھ وُگرٕکۍ دیگ تیار کرناوان تہٕ دۄہ کِس دۄہس کٔشیٖرِ ہٕنٛدٮ۪ن بۄچھِ ہَتٮ۪ن کھیاوان تہٕ چاوان، ییٚمہِ کہِ زن لُکو شیخ داوٗد رِشی رحمتہ اللہ علیہس بَتہٕ مول وَنُن لوگ تہٕ وارٕ وارٕ گوٚو اَمے نسبتہٕ یَتھ سٲرسٕے علاقس بَتہٕ مول ناو، تہٕ یُس أزکِس وقتس منٛز أسۍ بٹہٕ مالنۍ کِنۍ زانان چھِ۔ تَتھ سۭتۍ سۭتۍ چھُ بیٛاکھ اکھ نظریہ یہِ تہِ یِوان وننہٕ، ییٚمیُک اظہار شفیع احمد قادری صٲبن تہِ یَتھ کِتابہِ منٛز کوٚرمُت چھُ زِ شیخ بابا داوٗد رِشی رحمتہ اللہ علیہس ٲسۍ بٹہٕ برادری ہٕنٛدۍ لُکھ پژھِ سان مانان تہٕ اَمے موٗجوٗب پیوٚو تِمن ناو بٹہٕ مول۔ یِمو دۄیو نظریو منٛز کُس ہیوٗ چھُ صحیح نظریہ، تہِ حض ہٮ۪کن اَسہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ گۄنماتھٕے سمجھٲوِتھ۔ یہِ زِیارت شریٖف چھےٚ اُکہٕ پوہر تہٕ چھت چھُس چیٖنی چالہِ چار بام طرزُک، یَتھ پٮ۪ٹھ ریشی طرزُک لٔکرِ ہُنٛد سٮ۪ٹھاہ تھوٚد برٛٮ۪نٛگ چھُ۔ اَمِچ تعمیٖر چھِ لگ بگ 100 ؤری برٛونٛہہ سپٕزمٕژ تہٕ اَتھ تعمیٖر کرن وول چھُ بٹہٕ مالنیُک روزن وول عمر خان اوسمُت۔ زِیارتس مغرب پاسہٕ احاطس انٛدر چھےٚ بٹہٕ مالہِ صٲبٕنۍ خانقاہ، یَتھ لنگر خان تہِ وَنان چھِ۔ یَتھ بٹہٕ مالہِ صٲبنہِ زِیارتہِ پٮ۪ٹھ تہِ چھُ سالانہ وۄرُس لگان، یُس مارچس تہٕ اپریلس منٛز تَمہِ دۄہ آسان چھُ، ییٚلہِ ہجری سنُک 24 تٲریٖخ پٮ۪وان چھُ۔ تہٕ اکھ دلچسپ کتھ یہِ زِ بٹہٕ مالہِ صٲبنہِ کٮ۪ن وۄرسہٕ کٮ۪ن دۄہن چھُنہٕ یہِ عقیٖدت منٛد ماز رنان کینٛہہ، بلکہِ چھِ ہۄکھ سیُن، ژامن تہٕ ٹھوٗلو سۭتۍ گُزارٕ کران۔ تَتھ چھُ بُنیٲدی وجہ صرف یِہے زِ بٹہٕ مالہِ صٲبُن، یعنی شیخ داوٗد رِشی رحمتہ اللہ علیہ، چھِنہٕ پانہٕ یِم چیٖز کھٮ۪وان ٲسمٕتۍ کینٛہہ۔ یُتُے یوت نہٕ حض کینٛہہ، بلکہِ بٹہٕ مالہِ صٲبُن یہِ وۄرُس چھُ آسان اپریل کِس رٮ۪تس آس پاس، یَتھ دوران واو کڑُن عام چھُ آسان۔ تہٕ تَمہِ موٗجوٗب تہِ چھِ شیخ داوٗد رِشی رحمتہ اللہ علیہس واوٕ بتہٕ مول وَنان۔ اَسہِ چھِ وۄمید زِ تۄہہِ آسہِ سٲنۍ سیٖریٖز ٹارِ کھسان۔ یِمن ہٕنٛدۍ ویٖڈیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ لُکن تام واتناونس منٛز کٔرِو اَسہِ مدد، یِمن پٮ۪ٹھ لایک، کمنٹ تہٕ شیئر کٔرِتھ۔ بٹہٕ مالنہِ پٮ۪ٹھ چھُ اَسہِ وۄنۍ بیٛاکھ پڑاو، شیر گٔڑی کُن۔ تَمیُک ویٖڈیو وٕچھنہٕ باپتھ ہیٚکِو تُہۍ یہِ چینل سبسکرائب یا فالو کٔرِتھ۔ تہٕ أزکِس ویٖڈیوَس منٛز گوٚو بس یُتُے۔ بِہِو اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ۔